Vnvm vchvng rìé, Gvray mòngkà tāshìlv́m wàí mvshǿl vgō nø noqshì bø̀ng wa ríò we vsvng wakà íe. Mati 7 tut 21 kèní 23, 21 tut 29ciq, Roma 2 tut 13ciq, Yaku 1 tut 22ciq, 25ciq, Yaku 2 tut 14ciq, 1 Korintu 12 tut 3ciq vdòng taq vl we mvshǿl íe. Noqshì bø̀ng wa ríò vsvng nø kadø í vsvng íe wa lòng dvdvmlv́m íe. Ngà svng kàngpèá, kàngpèá wa go vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn góng lún lú ngò we mø̀í, muqlàng taqlap yv́ngø vpè ang nøt cà nò rìí wa góng lún lú ngòe. Yakà nø Vkàng Yesuí shø̀ nò we kà íe. Gvray kaq kv́m vsvng tiq gǿ kadø cúnshìlv́m, kadø v̀llv́m, dvdvm rǿnlv́m rvt shvngøt we mòngkà íe. Vkàng Yesuí shø̀ nò we shvngøt kàrì nø Gvray mòngkà íe. Mòngkà nø Yesu Kristu ni íe. Wervtnø mòngkàí kapà dø shø̀ nòe, pà svng dvtúe wa lòng shvlá wa dvdvm ràe. Tv́n dvgáyaq kàngpè Yesuí kàngé daqò we nø Gvray kaq noqshàì we vsvng rì kaq kàngé daq we íe. Mvnoq mvkv́mshì rì kaq nø kà vngéshaq tvlú íe. Angmaq nø Gvray kaq màtoò mvkv́m mvnoqshì rvtnø íe. Gvzà rvnaq we kàngélv́m lòng íe. 1 Piter 4 tut 17ciq taq rø̀ lúnshìe. Kàngé lú ngò ni taq kàngpèá nà bø̀ng taqkèní nøngmaqí nø kàdvtut yv̀ngshà, vkàngpè bø̀ng taqkèní cáng lùng yv̀ngshà, nà bø̀ng taqkèní jór nònggùn bv̀nlì rì gvzàzà wa yv̀ngshà we mø̀í ma kadø íe wa nø vkiq longe wae. Wekvt dvrá vjì du pèí ngàí namaq svng kadvgvp gø mvshá dá rì, dvrá mècv̀nnøng rì namaqé, ngà yv́ng kèní èrv́lshìnøng, èlov́mnøng v̄llv́m íe wakà shø̀ nòe. Yarì nø shvngø̀mré taq v̀l yà ngì, Yesu kaq noqshàìe wa nø gvzà vchv̄ngshì yà ngì rì í we. Muqlàng taqlap kàngpè nøt svng mvcv̀n vwawa dø bø̀ng wawa ríò, Gvray nøt mvcv̀n vdè shóngshì dø wa vsvng rì í we svng yv́ng lúnshìe. Vrá Gvray bv̀nlì nø wa nìgø tiqtut kèní vnì we, lángshì we, vdè shóngshì dø cv̀n we, basha góng nvng pvlàcè tiqdø cúnshì dvgvp, basha góng nøt shø̀m dø cv̀n we vsvng rì íe. Mati 7 tut 14, 13, 14 yv́ngø tvrà vní hwáng v̄le wae. Mvchím we tvrà nvng gwaq we tvrà vní lòng vl yv́ng kèní mvchím we tvrà taq èdìnøng wae. Vmv́nglv́m yv́ng svng tuqvm hwáng nø gwaqe wa nø shø̀ nòe. Wervt gwaq we tvrà nø gø̀nshaq vmv́nglv́m yv́ng svng tuqe wae. Wervtnø nøngmaqí cà nì tvrà nø góngsha neí mvyv́ngshì we pvlàcè tvrà í rvt kv́mnøt kèní døngdøng ngv̀ngngv̀ng cv́n dvzaqshì ràe. Vpè Gvray kaq gø, Vkàng Yesu Kristu kaq gø, shànshér pvlàcè svng gø góngsha neí mvyv́ngshì rvt nøt mvcv̀n kèní kv́m nø tní vlǿmshì we nø tní muqlàng taqlap Gvray pè nøt svng nø shànshér mòngkàí shvngøt dvtú dø døngdøng manman vdè lvpat vleni høq cv́n dvzaqshì ràì lòng íe. Mati 21 tut 29 nvng 31 taq nøt língshì nø bv̀nlì wá nvng di pè dø nøngmaq nø Gvray bv̀nlì taq shaqcv̀m we vhǿ mì dvgvp shvlá wa dvdvm nø dvzaq dvkv́ngshì ràì we íe. Roma 2 tut 13ciq taq dvrá svng táwa táò nø Gvray mv́rdv̀ngø døngman vsvng mø̀í wae. Dvrá lòng svng táò nø cà nò rì kaq wa døngman vsvng dvdut lúng lú ngò we íe. Dvrá wa we nø kàgvp angshv́r í we kàngpè Yesu Kristu mòngkà íe. Jejú dvrá íe. Yaku 1 tut 22ciq namaq nø mòngkà svng táwa táò vsvng mø̀í dø vpǿ nø cv̀n vsvng mv̀ng èwáshìnøng. Wedø mø̀í kvt nø vdè svng yúmshì we vsvng èí lóngnønge. 25ciq taq gø Gvray mòngkà taq døng ang gǿ mv̀ng nø tá bǿà, dangí vnáò nø gurò vsvng mø̀í dvzaqshì nø cà nò vsvng wegǿ mv̀ng nø a ngí wàò rì taq ìshøt ìgv̀n lunlv́m íe wae. Vrá Yaku 2 tut 14, 17ciq vdòng taq gø nà èkv́m dø tiqdvchá nàí ètáò we, èwàò we, ècà nò we kaq svng nø bv̀nlìí dvtan ràe. Wakàí dvté dvtǿng we íe. Pà bv̀nlì gø mèwa mèdø dvta nò kèní nø ngà nø kv́me Gvray mòngkà shá ngòe èwa nìgø wàò we bv̀nlì màvl kèní nø vshíshaq íe wae. Wervtnø gø̀nshaq chutchv́ng we lúnlv́m rvtnø kv́mnøt bv̀nlì dvtan ràe wá rà we íe. Iwe vyáshìlv́m tiqciq nø èkv́m we èwàò we dèzaqshì we bv̀nlì taq mèdèshv́ngshìnøngni wae. Wervtnø nøngmaq nø rvgaq tø̀mø a lì dvgvp cúnshàì dvgaq mí wawa kv́mnøt vlǿmshìnøt shóngnøt taq cv́n døng rà we íe. Bv̀nlì taq gø dvshv́ngshì mvdà wae. Kàngpè Yesuí èlù bǿì ni kèní nø yarì shvngbe gø̀mø̀m we íe. Wervtnø Kàngpè Yesuí rvtø̀ shvlá èzíì dvgvp angni shvni gá dvgvp nøt màlíng màpō dø Gvray mòngkà svng tǿngtǿng wa tøptøp wa cv́n dvzaqshàí rø dvzaqshàí wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng let lúnnøng pà mvrá